इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है, तो आओ कभी हवेली पर। गुजरे हैं आज इश्क में हम उस मुकाम से, कि गुजरे हैं आज इश्क में हम उस मुकाम से, कि वो हमें छोड़ गए तनिक से खांसी जुकाम से। कहते हैं दुनिया वाले कि प्यार न कर, प्यार तो है इस रोग। म्हें पेला फोरा था नी, जद म्हाकी मैडम घर फोन लगाई ने केती थी के थांका छोरा है हंपड़ाई ने स्कूल भेजा करो। म्हाका माँ-बाप भी घणा कलाकार था, वे भी फट जवाब दे देता था के थीं भी छोरा है स्कूल में भणाया करो, वणा हुंग्या मत करो।